خوبصورت مینڈا جی، کتنی عمری دے؟ چوگے۔ کتنے دا ہو جلسی فائنل؟ فائنل؟ کچھ گزارا؟ 70,000 روپے دا۔ اپنا موبائل نمبر؟ 0310 2830978۔ نام؟ احسن فراز۔ احسن فراز سے رابطہ کریں۔ دونوں سکیاں؟ جی۔ کی قیمت ہو جلسی؟ انہاں دوواں دی 85 ہزار۔ دندو دوندیاں، چوگیاں، چھکیاں، پوریاں؟ پوریاں نے دندو۔ پوریاں۔ فائنل کتنے دی دیسی؟ فائنل ہک ہی گل؟ فائنل ہک ہی گل؟ یہ 83 نے جائز۔ 80 دا جوڑا ہو جلسی۔ اپنا موبائل نمبر؟ لکھو، 0318، بولو۔ 5587384۔ ٹھیک ہے جی، کسی بھائی کو پسند آئے تو بھائی سے ضرور رابطہ کریں۔ ماشاءاللہ جی، بھائی کے پاس خوبصورت دمبی کھڑی ہے جی۔ کتنی عمر دی ہے؟ داندو کے ہے؟ دانتوں سے کیا ہے؟ جی؟ دانتوں سے کیا ہے دمبی؟ پوری ہے؟ منہ سے کیا ہے؟ دانت۔ کافی عمر کی ہے، 2، 2.5 سال۔ پوری ہوگی دانتوں سے۔ کتنے کی ہو جائے گی؟ گبن ہے، سکی ہے؟ سکی ہے۔ فائنل کتنے کی ہوگی؟ 60,000 کی۔ اپنا موبائل نمبر دے دیں۔ بولیں، بولیں، اس میں بولیں۔ 45 9093192۔ خوبصورت دمبا جی، کتنے ماہ کا ہے جی؟ کتنی عمر ہے؟ 7 ماہ کا دمبا ہے جی، ماشاءاللہ جی، خوبصورت چکی میں جی، آؤٹ کلاس، زبردست قسم کا جی۔ فائنل کتنے کا ہو جائے گا جی؟ فائنل 70,000۔ فائنل 70,000 روپے کا ہو جائے گا جی۔ کچھ کمی بیشی کریں گے جی اس میں سے بھی کہ نہیں؟ چلو، کر لیں گے اگر موقع۔ کر لیں گے جی موقع پر جی۔ نمبر دے دیں جی اپنا جی، ہاشم بھائی، آپ۔ 0345، 0345، 96 38، 96 38، 242، 242۔ 42 جی۔ کسی بھائی کو پسند آئے، ضرور رابطہ کریں جی۔ خوبصورت چیز ہے۔ داندو کی ہے؟ منہ کھول، منہ کھول۔ چھ دانت ہے جی، چھ دانت میں ہے جی۔ سکی ہے؟ سکی ہے جی۔ حالا تک مال شال نہیں ہوئی؟ نہ، مال نہیں ہے۔ کمزور ہی مچ ہے۔ کتنے دی دیسی؟ یہ 26,000 دی فائنل۔ فائنل 26,000 روپے دی۔ کچھ کمی بیشی اور کرسی؟ نہ، اور نہیں، 26 فائنل ہے۔ 25 تک ہوئی جلسی۔ ہاں، اپنا موبائل نمبر دے۔ 0316، 0316، 83 27، 83 27، 604، 604۔ 4۔ کسی بھائی کو اگر پسند آئے تو بھائی سے ضرور رابطہ کریں جی، آؤٹ کلاس چیز ہے جی، ہے تھوڑی سی کمزور، رکھنے والی چیز ہے۔ آئے ہیں جی، ماشاءاللہ، دونے بکرے ہیں؟ کتنی کتنی عمری دن؟ 9، 9 مہینے دن۔ 9، 9 مہینے دن۔ کھیرے ہیں؟ ٹھیک۔ کتنے منگدے ہو؟ 1 لاکھ روپے۔ جوڑے دا؟ جوڑے دا۔ دیسو کتنے دا فائنل؟ فائنل دیکھنے سے ایک 90,000 دا، 10,000۔ کچھ اور گزارے آلی گل کر یار۔ گزارا تھوڑا سا ہو جائے گا۔ فائنل دیکھ، کوئی بھرا دیکھے، تہاڑے نال فون تے رابطہ کرے، تہاڑے کولو کہننا ہے۔ فائنل دس، کتنے دے دیسی؟ فائنل ہوسی جی 85,000 روپے، یہ اس تو 1 روپے کہٹ نہیں ہے۔ اپنا موبائل نمبر؟ 0318 0804676۔ ٹھیک ہے جی، کسی بھائی کو سمجھ آئے تو بھائی سے رابطہ کریں جی۔ نام؟ رابطہ کریں، محمد علی نام ہے۔ محمد علی نام ہے جی، ماشاءاللہ خوبصورت نام ہے بھائی جی۔ خوبصورت بکری جی، سکی ہے، گبن ہے؟ یہ سکی ہے۔ سکی ہے، کتنا دودھ دیندی ہے؟ اس طرح دو ٹائم دا کلو ہے۔ دو ٹائم دا کلو دودھ دیندی ہے؟ جی۔ عمری پوری ہے؟ عمری پوری ہے۔ کتنے منگدے ہو؟ اس دا 50,000۔ دیسو کتنے دی فائنل؟ 45 تک جانا۔ 45,000 دی فائنل دیسو۔ اپنا موبائل نمبر؟ 0301 2617381۔ نام؟ راشد۔ راشد بھائی سے ضرور رابطہ کریں جی، اگر آپ کو پسند آئے تو۔ جی، ناگرے میں جی خوبصورت بکری، دندو کتنی ہے جی؟ منہ کھولو۔ چھگی ہو گئی ہے۔ منہ کھولو۔ چھگی۔ چھ دانت میں ہے جی۔ سکی ہے؟ نہیں جی، ڈیری ہے، دودھ والی ہے۔ دودھ والی ہے، اگا تاں کرو۔ ماشاءاللہ جی، خوبصورت پاٹ جی ناگرے میں جی۔ لاڑوس، چولا دسو، لاڑوس۔ کتنا دودھ ہے؟ دودھ اس پہ تقریباً دو ٹائم دا 1.5 کلو دودھ۔ کلو، 1.5 کلو ہوسی دودھ، ٹھیک ہے۔ کے منگدے ہو؟ 55۔ اب جان نہ کرو 55۔ دینا والی گل کرو، فائنل کتنے دا دیسو؟ 45,000۔ فائنل ہک ہی گل؟ 45,000۔ فائنل۔ اس تو تلا ہوتا نہیں؟ 45,000 بول رہے ہیں جی، فائنل جی، چھ دانت میں ہے جی، ماشاءاللہ خوبصورت پٹ ہے جی۔ تو نمبر لے کے دیتے ہیں آپ کو جی۔ نمبر بولو۔ 0316 5232329۔ نا؟ اعظم خان۔ اعظم خان سے رابطہ کریں جی۔ کیڑی جگہ دے اعظم خان؟ شنکیاری۔ شنکیاری کے جی اعظم خان جی۔ کجلا خوبصورت جی۔ گبن ہے، سکی ہے کجلی؟ گبن ہے جی۔ گبن ہے؟ ہاں جی۔ کتنے عرصے دی گبن ہے، بھائی صاحب؟ ڈھائی ایک مہینے ہو گئے۔ ڈھائی ایک مہینے دی کنفرم گبن دیسو۔ دندو کی ہے جی؟ دندو دوندی۔ دندو دوندی ہے جی۔ اے لو۔ دو دوندی۔ چلیں جی، ٹھیک ہے جی۔ کتنے دی ہو جلسی فائنل بھائی صاحب؟ جی؟ فائنل کتنے دی ہوسی؟ فائنل 35,000 دی ہو جلسی۔ 35,000 روپے دی ہو جلسی۔ 35,000۔ ٹھیک ہے، اپنا موبائل نمبر؟ 0332، جی۔ 96، 96 83 197۔ 197۔ نام؟ اورنگزیب۔ اورنگزیب خان سے رابطہ کریں جی، ماشاءاللہ خوبصورت چیز ہے۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ دو خوبصورت فتح جنگی بچیاں جی، کتنی کتنی عمر دی ہیں؟ یہ تقریباً 8، 9، 9 مہینے دی۔ 8، 9، 9 مہینے دی ہیں۔ جی۔ کتنے دی ہو جلسن؟ یہ تقریباً جوڑے دا 1,40,000۔ تے دیسو کتنے دا؟ منگنا دی تے گل کوئی نہیں۔ دیسو کتنے دا؟ تقریباً جی ہو گئے سن فائنل 1 لاکھ دی۔ لکھاں دی ہو جلسن؟ نہ جی، کوئی لکھ۔ بھرا دیکھنا والا کہنا ہے۔ نکیاں لوکیاں۔ گزارا کر چھوڑسو، لکھ دی نہیں ہو کوئی۔ کتنے دی ہو جلسن؟ یہ تقریباً جی فائنل ہو جلسن 1,10,000۔ 1,10,000 روپے کی فائنل بول رہے ہیں جی، ہو جائیں گی جی۔ موبائل نمبر لے کے دیتے ہیں جی، بولو۔ 0312، 87 64 101۔ نام؟ سفیر نام ہے۔ سفیر بھائی سے رابطہ کریں جی، جب موقع پر آئیں گے تو شاید ہو سکتا ہے آپ سے رعایت کریں جی۔ ہاں جی، خوبصورت فتح جنگی بچیاں جی، کتنی عمر دی ہے بڑی والی؟ بڑی بچی 1.5 سال۔ 1.5 سال دی ہے، کتنے دی ہو جلسی؟ وہ بچی کنے 1,05,000۔ 1,05,000 روپے دی۔ اور اے والی؟ یہ بچی ہوسی 85,000 روپے دی۔ کتنی کتنی عمر دیاں دونوں؟ یہ اسی نے سالاں کولو تھوڑیاں، 13 مہینے دیاں، 14 مہینے دیاں۔ 14 مہینے دیاں۔ کتنے کتنے دی ہو جلسن؟ یہ ہوسی 85,000 دی، 90 دی ہوسی۔ 90 دی ہوسی۔ اور اے والی؟ وہ بچی 75,000۔ کتنی عمر دی ہے؟ وہ بھی سال دی۔ یہ کیڑی نسل دی ہے؟ یہ بھی فتح جنگی ہے۔ فتح جنگی ہے، بچ ہک ساہیوال ہے بس۔ ٹھیک ہے، اپنا موبائل نمبر؟ 0334 53 85 063۔ کسی بھائی کو اگر ان میں سے کوئی پسند آئے تو بھائی سے ضرور رابطہ کریں جی۔ خرم بھائی کے مال کی طرف سے، ماشاءاللہ آج خوبصورت مال لے کے آئے خرم بھائی جی۔ اور السلام، کیا بچو ٹھیک ہیں؟ خرم بھائی کتھا ہے؟ چاہ پینے گئے۔ چاہ پینے گئے دے، اچھا۔ چل اس تو شروع کراں۔ پٹھ کتنی عمر دی ہے؟ پٹھ دوندی ہوئی ہے جی۔ دوندی ہوئی ہے، سکی ہے؟ بس لگی دی ہے وچ۔ لگی دی ہے، گارنٹی کوئی نہیں؟ گارنٹی کوئی نہیں۔ کتنے دی ہو جلسی؟ اے ہو ویسی جی فائنل 42,000۔ فائنل 42,000 روپے کی ہو جائے گی جی۔ آگے چلتے ہیں جی، راجن پوری پٹھ۔ اے راجن۔ راجن پوری دا، کتنی عمر دی ہے؟ دوندی ہے، چوگی ہے؟ ہو ویسی فائنل۔ سکی ہے نا؟ اے بھی سکی۔ کتنے دی ہو جلسی؟ اے ہو ویسی جی فائنل جی 40,000۔ فائنل 40,000 روپے کی۔ اور اے والی؟ اس دا مول 40 کرنی ہے۔ دیسو کتنے دی؟ اے 35,000۔ 35,000 روپے دی۔ کتنی عمر دی ہے؟ اے کھیرویں۔ کھیرویں ہے۔ اور اے والی؟ اے بھی کھیرویں ہے۔ اس دی کی قیمت ہو جلسی؟ اس دی قیمت 35 کرنی ہے تے ہو ویسی 28,000۔ 28,000 دی ہو جلسی جی۔ اگا ماشاءاللہ اس بکری تے آؤ جی، خوبصورت بکری جی۔ کتنے داند ہے؟ اے چھگی ہے۔ چھگی ہے، سکی ہے، دودھ شودھ دیندی ہے، گبھن ہے؟ اے گبھن۔ گبھن ہے، کتنے عرصے دی گبھن ہے؟ مہینہ کڈھدی۔ مہینہ ایک نکالے گی جی۔ دندوں چھگی ہے؟ دندوں چھگی ہے۔ کتنے دی ہو جلسی فائنل؟ اے ہو جاسی فائنل جی 75,000 دینڑا ہے۔ فائنل، فائنل؟ فائنل۔ او کالی پکڑو۔ ماشاءاللہ جی، خوبصورت بکریاں، دونے گبھن ہیں؟ دوئے گبھن ہیں۔ کتنا کتنا ٹائم کڈھدیاں؟ اے دیہاڑے 20، 20 کڈھسن، 15۔ 20، 20 دن نکالتی ہے جی ماشاءاللہ، دانتوں سے چھ دانت جی۔ خوبصورت چیز جی، حوانہ بنائے دا، نہیں بنائے دا؟ حوانہ انشاءاللہ دیکھ۔ حوانہ بھی بنائے گی جی ماشاءاللہ جی۔ خوبصورت بکری جی۔ حوانہ دا بھی انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے۔ کتنے دی ہو جلسی بچو؟ اس دا مول 1,40 کرنے ہیں۔ دیسو کتنے دی؟ 1,15 دی۔ فائنل؟ فائنل۔ 1,15,000 کا کہہ رہے ہیں جی فائنل، لیکن جب آپ موقع پر آئیں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کے ساتھ خرم بھائی موقع پر رعایت کرے گا جی۔ چینل کا نام لیں گے تو انشاءاللہ رعایت کرے گا جی۔ کتنے داند ہے؟ یہ بھی چھ داند ہے۔ چھ داند ہے۔ کتنا ٹائم کڈھدی ہے؟ یہ بھی بس 18، 20 دیہاڑے کڈھدی۔ 18 سے 20 دن نکالے گی جی۔ زیادہ زیادہ ہوئے تے 20 کڈھدی۔ ٹھیک۔ یہ کتنے دی ہو جلسی؟ یہ ہو ویسی جی فائنل 1,15,000۔ فائنل، فائنل، بالکل دندی۔ ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں جی مکھی چینی کی طرف جی۔ کتنی عمر دی ہے مکھی چینی؟ یہ دوندیاں ہوئیاں نے جی۔ دونے دوندیاں سکیاں؟ سکیاں نے۔ کے ریٹ ہے انہاں دواں دا؟ انہاں دواں دا ہے 90,000۔ 90,000۔ تے دیسو کتنے دیاں؟ 85,000۔ 85,000 دیاں جی۔ اپنا موبائل نمبر؟ 0317۔ 0317، 56 91، 56 91، 057۔ 057 جی، یہ نمبر اس کا ہے۔ اور خرم بھائی کا نمبر؟ 0317، 0317، 59 84، 59 84، 494۔ 494 جی، یہ خرم بھائی کا نمبر ہے جی، آپ ضرور کال کیجیے گا۔ چینل کا نام لینا ہے آپ نے، تو آپ کے ساتھ یہ رعایت کریں گے جی۔